Pô 18. Châu Yêsu kai i pèn Samari. Sing Yôhan khrit win jan, blok dang 4, blok dek 5 chom 26, blok dek 28 chom 29, blok dek 39 chom bo 42. Gô mu bai jet, kê chi hao chom la pơlong păng tê dơh i ta lŏng Sukha ăn i gôi tang Arab Samari din. I mu lŏng din chi kơchăm rim biai kơtai păng deh un Rakôk ta kon ăn Yôtet. I mu pơdin chi mê êm khôm Rakôk. Gô mu Châu Yêsu hai nun muai deh ya tôn đon ăn Châu chi ŏk ngleo lơdah pơrim êm khôm din hŏ. Khayam jen mu akiêng kơdai sơngai. Bơn jen i pèn khrư Samari u chê chi deh chom pa kơsư din cha nâng dak ta êm. Ăn Châu chi dơh ta i pèn din, deh hăng au chung êm. Khayam jen i mu ta pe ăn Châu kê ma hai hao dô pa khêng lŏng cha nâng jưh păng hôm. I pèn Samari din chi wi dơh ta ăn Châu, mai au mu hư khrư Yuda u chê? Sim bai mai sơm man la chung êm ta au i mu i pèn khrư Samari? Sim bai sơm dơh la bai jet, gô mu khrư Yuda kê kai khrư Samari kê au lai kơkhâu. Châu Yêsu chi wi dơh ta ăn, sam mai nơ un păng nâng deh Châu Phra kai i mu chê i gơi man chung êm ta mai din mu si, mai hai nâng man pô ta ăn, ăn chi nâng deh pô ta mai êm ăn i deh tu i im akhai. I pèn din chi wi dơh, sra, mai kơ bu mê hăng păng nâng da ta dak êm. I mu êm khôm nin ăn lêm pô akhai kô. Pai mê mai nâng bơn la êm ăn i deh tu i im din? Mai dang ja mai khu kun ta e Rakôk ăn i deh êm khôm lê nin hư? Tu ăn tu kon ăn tô chom bo tô sat păng chung ăn kê pa pe mê chung deh lê dô êm khôm lê nin hŏ. Châu Yêsu chi wi dơh, chê mê bu dơh, ga sing mu kê i chung êm nin, kê nâng wi kơ bian bu êm hŏ. Bai bai ma, kê i chung êm păng deh au akhai, kê nâng bu kơ nhia, kê nâng bu kơ bian ma êm khâu bok. I mu êm păng deh au din nâng bai êm chung ăn i chung lê tăng tô ăn chi deh ăn im sê hŏ. I pèn din chi dơh ta ăn Châu, sra, deh ta au êm din nơ. Nâng au kơ bu kơ bian bu êm khâu bok. Nâng au kơ bu lô dê dak bu êm pơnin. Ăn Châu chi dơh ta i pèn din, ha wi tê dê i mai mai pơnin nơ. I pèn din chi wi dơh, au au mê ma i mai. Ăn Châu chi dơh, muh ơ, mai dơh mai au mê ma i mai. Gô mu mai lai dê i mai kơ muh phan chê. I mu chê gĭ gôi tô mai chăng nai nin ma ăn au muh ma i mai mai. Mai hai klang dơh i muh i man ăn hŏ. I pèn din chi wi dơh pô, sra, mai muh pô prophet hŏ. Kun ta yi kê ma gep dê lưi Châu Phra pano nin, bai bai ma i mu pe Yuda akhai sâm dơh, di nâng gep i ta Châu Phra ăn mu lưi pơlong Yerusalem. Châu Yêsu chi dơh ta i pèn din, ơ ken, nhem kioh păng dơh au nơ. Têng nin bu lan dang, pe nâng bu lô ma hao pano nin, bu lô ma hao pơlong Yerusalem, cha nâng gep ta kun Châu. I mu pe Samari pe au nơ ma păng gep pe. I mu ye Yuda akhai, ye nơ pô păng gep ye. Gô mu ye nơ un Châu Phra tê da khrư myo Yuda khiot lai tu i kampha nin. Bai bai ma, têng nin bu lan dang, kê i gep Châu Phra khay khay nâng da noh da phêm, nâng da noh chi sanga chi gep kun Chau. Chang nai ma, kei meh un i gep bai jen ha. Sim bai sam da la bai jen, kun Chau kiek po akhai kei i gep an bai jen. Chau Phra din muh po win nyin ha, kei i gep an Chau ma, kei lo da noh, da phem, da noh chi snga chi gep hau bai jen ha. I pen din chi wi da, au na ơ Mesia pang te da i ta Chau Krit din nang le de. Sa an Chau le de an chi nang klang ne po ton miu ton le ta ye. Bun jen an Chau chi da po, au i gei kyo ta mai chang nai nin hai muh po Mesia din ha. I muh i pen din ma, hai ple wun pa klok em an din, chi vi po pa kheng lang, chi klang ne ta tu i ke da, de tơ hang che an i ple ne ta au, ka sing muh pang ren de au pa pe me, che din an nang muh Chau Krit yơ. I muh Samari ke i goi teng lang din ma, hai nyem de do Chau Yesu gưn po akhai, ko lưng sak se pang klang ne i pen din ta ke, pang da ta an ple ne ta au, ka sing muh pang ren de au pa pai me. Ko muh bai jen, bơ de cham Samari ke kedin ta pa an Chau, ke chi man nang an Chau de goi dam pa ke ho, an Chau ma chi dam la pa ke e sngai. Bun jen, ke i nyem de an Chau ma, khen hai gưn me de bu, ko lưng ke yeu ta nyau kyo tra an Chau. Ke chi da ta i pen che din, ye nyem de an Chau chang nai nin, an au muh ma le ko lưng pang klang ne mai, an hai muh po to ye nin yeu ta nyau pang klang an Chau ho, ye hai no po an Chau muh Chau khyon lai tu i kam pha ke khai khai ho.